Ó báiyain ókkol, ziyán néki fotú dahá zar, 2017-or fotú. Uggúa añára Ruháingga bái Arkanor. Toi e manúiccúa 2017 salor mazé decóttu aá biccót 60 bosór, 70 bosór óigiyoi dé endilla burá bafma, duwá bafmaaré bár goríyoré zaga yiánor mazé liyaiccí, Bangladecór zobinor mazé liyaiccí. Saáito bóli íbayé íinoré rakí éçe félaiyeré aizó ki faittóu. Mogor híbayé báippe dé honnán hoói faro né. Zeétto hoóde añára hoóde áçi nozanítam, añáre hoóde átot dóriyoré áça cíkaiyé dé hoóde íba hoóde añár maa edde baf. Aññí hái nozaintam, añáre háibolla bóli cíkaiyé dé íba óilde añár maa edde baf. Aziya é maa baforé aññí keéngoríyoré félai zaiyúm, én hoiyóre duitá áttú duwá lai loi bok loiyóre bár goríyoré decór manúic bidecót zettót mazé, Bangladecót zettót mazé aái zargói dé thaimor mazé bafma duúnzonoré bár goríyoré liyaiccí. Toi hottór ekkán yián hoitó sair aññí onoráre, yián ekká hottór hotá soónaya. Ze bafmaye añáráre áça cíkaiyé átot dóri, ze bafmaye añáráre hána cíkaiyé, ze bafmaye añárálla bóli átorót fosa félaiyé, aijja é bafmalla bóli añára ki nogorír? Cótor mazé 10 zon asé dé, 90 zon nái. Aijja hás gorí e báibaye meénnot goríyoré bafmaaré aníyoré Bangladecór zobinor mazé ehón bottomanot acá gorír nái. Toi Allaye íballa bicí dua gorí. Ar híbannán añárár báiyain aró zudi endilla boni fariddé óite gilé añárálla honó ocubida notáibo. Kiyólla? Ze bafmaye añáráre hábaiyeré dhoón goijjé aijja é maa bafolla bóli, hé bafmalla bóliyoré ítara zuún añáráre ítara naháiyoré añáráre hábaiyé dé endilla uggúa bafmar kaháni. Toi báiyain, zetará bafmar nahármani goródde asó, ó báiyain, añára to sair din duniya hoódde noó nái, yián mazé tákiyum hoótte, zaiyum óito. Toi zetókkal así etókkal bafma ókkolóre añára izzot goríyum. Aijjar bidiyór mazé siríf aññí onoráre hotá yián.